U tsikbalil ts'íiwe' ku xíimbatik tu kanti'itsil u noj kaajil Yucatán. Maaya wíinike' u yojel bix taalik to'on le ixi'im k jaantik tak tu walkilila', le beetik leti'e' k'aay ku nu'ubet Sipkuts ti' le ja'atskab k'iinila'. Ku ya'alik túun beya': Ts'íiw, k'áak' u neek' a wich, xíimbata'an tumen u k'áak'il tóok. Chúuk u k'u'uk'mel a nook', tep'a'an tumen u k'áak'il tóok. Si' u xa'ayal a wook, táajche'ta'an tumen u k'áak'il tóok. Ch'iil u mooyil a tseem, tulumkunta'an tumen u k'áak'il tóok. Cháak u ja'il a wich, tóosja'kunta'an tumen u k'áak'il tóok. Ta jáampaytaj u yi'inajil kool ti' u k'áak'il tóok. Bey a túumbenkunsik u jooplil a xiik' tsikbatik a k'aaba' tu yóok'ol u sak'abil koolo'. El canto del ts'íiw es un canto que recorre los cuatro rumbos de este pueblo de Yucatán. Es por eso que el Sipkuts trae este canto el día de hoy. Dice así: Ts'íiw, fuego son tus ojos, caminado por el incendio. Carbonal es tu plumaje, vestido por el incendio. Tizón es tu pie, antorcha del incendio. Granero es tu pecho, fortaleza del incendio. Lluvia es tu lágrima, llovizna del incendio. Salvación es tu semilla del incendio globalizado. Así renuevas tus alas incendiadas que escriben la historia en el sak'abil kool.